Oyez, oyez, brâvès djins di vêci èt d' ôte pârt. Nos-alans vos raconter li vraîye istwêre dèl bîre d' Aulbêrt, djon.ne rèlîjeûs di l' abîye di Djiblou. L' abîye tchaît l' arèt, Godefroy, comte di Nameur, èt l' ôte Godefroy, duc di Bèrbognî, n' ont nén tchû d' scoter po-z-awè Djiblou dins lès bèts. Quand c' èst nén lès soûdârds do prumî, c' èst lès céns d' l' ôte qui nos vègnenut avisî li wêre di nosse mére èt foute li pês a nosse pitite vîye. Lès mwin.nes di l' abîye morenut d' fwin. I gn-a pus rén qui èst a s' pêre. Lès murayes bacnut, lès twèts sont trawés, l' abîye tchaît a pîces. Oyi, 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 qui dj' a mau m' tièsse, wêtîz on pô, pêre, tchè non, i gn-a one pane qui tchaît su m' tièsse, i faut r'fé lès twèts, ayi. Dji sé, dji sé bén, mins n's-avans pus pont d' brokes. Ayi, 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 i gn-a mi pîd qui m' lance. Qu' avans ? Il èst passé au truviè do plantchî, èt ç' qui dj' vos conte, i faut r'fé. Dji sé, dji sé bén, mins n's-avans pus pont d' brokes, mès ridants sont vûdes. Èst-i possibe d' èsse arindjî come ça èt tant soufri ? Qu' avans ? I ploût dins l' tchambe, èt dj' a atrapé one gripe. I faut r'fé. Faut r'fé, faut r'fé, faut r'fé. Dji n' a pus pont d' brokes. Nén on mastok. Nos-èstans mûtîs, pèlés come lès pîds d' on mârticot. I gn-a pus rén dins lès ridants, lès soris sont v'neuwes dins lès drèsses. Nos-avans fwin, nos-avans fwin, nos-avans fwin. Èl place di Godefroy, c' èst po ça, trover one saqwè qui poûreut rapwârter dès liârds. C' èst nén di tchûler èt piler come dès Madelin.nes qui nos rècherans dès miséres. Non là, ça n' va nén. Non là, ça n' va nén. Pèrtchè non, pèrtchè non. Albêrt, ni v'noz co vos pârler di vos bons côps, dji n' a pus pôr d' vos. Vos-ètindoz, nén on mastok. Mins, mins, gn-a mins. Dj' a one idéye po ramwinrner dès brokes. Li batchî di l' abîye. Èstoz pitchî au meur. Dèdja, bon, dji choûte ç' qu' i vos va dîre. Vos savoz qui dj' a skèpyî a Sauvadje-li-Duc. Èt bén, mi matante fieûve dèl bîre a Cros, qui vos rîdeûve dins vosse gozî. One bîre ! Continuez, Albêrt. Cite bîre-là èsteûve boune po tot. Po lès bouflètes, po lès-agaces, po lès rumatisses, po lès r'toûrnadjes, on pout r'mète on pô d' lèfèt èt dèl vin. Enfin, poqwè nén, vos-è sèrîz capâbe ? I m' chone qui dj' poureu. Dji m' sovén co quand m' matante mi d'mandeûve d' aler sofler su lès fossés èt dins lès bwès. Vos-avoz bèsogne di qwè po fé ça ? Dè l' êwe, dès botèyes, dè l' êwe, dès botèyes, dès casseroles. Nos l's-avans. Mès frés, vos-èstoz avou mwin a Québec pou qu' on-z-aye qwé lès sauvajes. Mins ousqu' on va trover ça, comint ç' qui c' èst ? Dji vos mosterrè. C' èst l' Djèrmin.ne qui dwâme, èle a on stomak come cut, èt si on l' sogneut come i faut, a tins èt a eûre, èle ni târdjereut pus a atraper l' likète èt a moru d' fwin. Dji n' vos-è nén vos-è stî, c' èst ça. Bon, nos l' sognerans come on pout l' sognî. Nén trop rade, Ferdinand, pôve Léo. Nos-î pièdrans rén. A, ça n' ala ! Comint ça n' ala ? Nos-alans dîre au matin. Non, i faut dèl boune êwe. Sins ça, i n' âreut ni stike ni broke. Vos savoz èwou qu' i gn-a ? Oyi, a Sint-Wadjen. Dè l' êwe dins s' tins, dins l' ri dès Sôs. Bon, bon, pusqui c' èst vos qui fèyez dès lorias, vos-îroz, vos-îroz qwé, mins avou dès tonias. I n' faurot nén bwâre ça, bon. I faurot don do soucoûran ou dès wadjes. Èt lès r'lîre come i faut. Vos-avoz dès pîres, i faut dès boûnes d' arèt. I n' a pus qu' a aler a l' ovradje. Dji vos done mi bènèdicsion. Vos-avoz l' mwin su tot. Min.me po lès caisses èt po l' boûk lapin-rarêt. Dji vos l' rèpète, vos-avoz l' mwin su tot. Èt èwou èst-ce qui dj' frè mès brèssins ? Nos vos frans dès places vêci. I m' chone qui ça convénreut bén po fé on bon ovradje. Mins dji va scrîre a nosse pape Inocint po lî d'mander sès bènèdicsions èt a nosse bahu po n' pus mète ayu dès tracas èt po lès tayes qui fourèt. Èt po l' tchaufadje po fé boûre lès brèssins ? Ni vos tracassez pus avou tot ça, vos-avoz tot ç' qu' i vos faut. Dijoz, nosse djon.ne ome, i faureut vraîmint bwâre ça. Èt goster lès brèssins avant d' ariver a one saqwè qui s'reut tèté a Sôs-Chamôs. Nos-avans ça, èt vos-ôtes, a l' vote. Come fé bwâre la tére èt sièrvu l' té. Ça nos-aprindreut a lès cwèchî d' alors. Dji compte sur vos po nos prézinter one saqwè qui f'reut lès pwins, ça, ça î va, tot l' monde. Bon, alez, tot l' monde, èst-ce qui vos-avoz bwâre ? Si nos-avans rén a mougnî, nos-avans todi po bwâre. Alez, mès-èfants, èn-avant, tot l' monde a l' ovradje. Ça î èst, on pôde ça. Djamés, djamés, trop d' fahut. Ah, ça s'reut mieûs insi. Non, trop pau d' réglisse. Ç' n'èst nén mwês. Ci-là, c'èst mwins d' bon gout. Ah, non, plafond. Avé, avé, mès fréres ! Seigneur ! Il èst pus pèté qui l' diâle. Jésus, Marie, Joseph. C'èst onteûs. Saint Joseph, on raconte. Joseph, vos-avoz dès pus qui dj'a vus dins vosse tièsse. Joseph, vos-avoz dès pus qui dj'a vus dins vosse cu. Oh ! Oh, arètez, dji vos... Bon, dji vos d'mande pardon, tchènon.ne. C'èst dèl faute à l' bîre. Èle monte à l' tièsse. I m'a falu qui dj' cache après l' bone dôse. Sinon, dji n'îrè djamés au paradis. Dji vike come on mwês crustin, dji djure come on lêd tchèron, validon. Non, non, ça va. Dji vos-ègadje à continuwer au pus rade. Totes lès botèyes. Dji vos mostèrrè. Dji vos-acèrtine. Tot ç' qui dj' vwè, l'uch do paradis sèrè sèré por mi li djoû qui dj' rissatcherè mès guètes po d' bon. Vos n'avèz pont d'invîye d' v'nu. Dji vos done pèrmission d' prinde on laboratwâre. Alez, Marie, claque vos trôs dèts dins l' vin, vos... Mon Dieu, mon Dieu ! Pardon, Seigneur. Il a l' diâle è s' capotine. Retro Satanas ! Dji m' va l' racuser à nosse tchènon.ne. Prions le Seigneur. La la li, la la la. Arètez, dji vos... Dji vos-aveu dit qu' ça toûn'reut mau. I m'a falu, i faut r'v'nu à ç' qu'i tape djus. Nonna, savoz. Èwou èstoz dins vosse brèsséye ? I m' manque pus qu'one rawète. Au pus tôt qu' l'afêre va à l' pèrfècsion. Bon, vèyoz bén, don, qui vos p'loz continuwer. Vos-èstoz à deûs dwèts di nos chaper. Mins l' paradis va èsse flotant. Ça, vos p'loz crwêre. Dji n' vou pus d' vos compatibes à l'abîye. Lès mwin.nes réciteront dès rôsêres èt dîront dès pâtêrs por vos. Dji vos lome mwin.ne brèsseû di l'abîye à pârtir d'audjoûrdu. Vos pèrdrez l' nom di mwin.ne Albêrt. Dji vos done mon-absolucion à one condicion. À one condicion ? Di qwè ? À condicion di tchanter dès tchansons d'èglîje. Ah, bah, dj'è conè co one. Laissez couler, laissez couler. Vos-avoz à l' cûjène dins vosse catchète, tot l' min.me, one tchanson d'èglîje. À fwace di sayî sès bîres, frére Albêrt a trouvè li bone mèseûre. Lès mwin.nes vindenut l' bîre à sayas, on rarindje l'abîye, on-z-è cause laudje èt lon, on-z-è cause min.me à l' tèlèvision. Mèdames, mèssieûs, bondjoû. Vêci Canal Zoom. Dispôy tot-on timps, on n' cause pus qu' dèl bîre di Djiblou. One bîre qu'on n' saureut mia, con'nûwe po soladjî tos lès maus èt po vos r'mète dissus pîds au pus rade. Nos-avans vêci avou nos-ôtes dès djins qui l'ont sayî èt qu'ènnè sont foû binaujes. Dijèz, madame, qu'ènnè pinsèz-vos ? Madame, i gn-a pont d' mots po dîre li bin qu' ça m'a fêt. Dj'aveû dès rumatisses, dji n'a pus mau mès rins, quand dji bwè, dji n'a pus mau nule paut. Èt vos, nosse dame, qu'ènnè dijèz ? Mi, madame, dji ravike, dji m' sin qu'à 20 ans, dji m' sin capâbe di tot. Èt vos, madame ? Mi, dj'aveve one èfant qu'aveût l' fîve-lin.ne, èle èstot blanc come on mwârt qui s' rilève po pichî. Èle aveût tot l' timps lès-ouys briyants èt l' gote à s' nez. Dji lî ènn'a d'né, su deûs djoûs, èle a stî r'tapéye. Èt vos, mossieû ? Mi, dj'ènn'a d'né à m' bèle-mére. Èle aveût todi on seûr visadje quand èle mi vèyeût. Là qu'asteûre, èle osse dè rîre tote li djoûrnêye. Ç' bîre-là, c'è-st-on mirâke. Dji bèni l' mwin.ne Albêrt po tos lès djoûs qui l' bon Diu m' done. Quand i sèrè mwârt, dji voudrè qu'on-z-è fèye on sint. C'èsteût nosse micro-trottoir dirèk dissus l' bîre do mwin.ne Albêrt dins lès rouwales di Djiblou. Au plêji di vos rawè li samwin.ne qui vint po on novia micro-trottoir dissus lès sôrcîres di Lonzéye. Bon, ça y èst, come èle èst r'nomêye dins tot Djiblou èt co au-d'là. Mins nosse brâve mwin.ne Albêrt, li, aveût dès r'mwârds di consyince. Èt il a stî r'trover l' tchènon.ne si djamés. Rén à fé, rén à fé don, nosse tchènon.ne. Rindèz-m' mi vatche, dji n' pou continuwer insi. Dji m' dâne, oyi, dji m' dâne po l'étèrnité. Dji tape djus. Non, non, ça va, pourquoi pas. Bon, ça va nos mète su li strin. Non, ma fîye, dji m' va, mwin, dji n'îrè djamés au paradis. Ni vos tracassez pus avou tot ça. Vos sèrez pardoné d'avance po tos lès pètchîs qui vos f'roz au nom di noste abîye. C'èst bén vré ç' qui vos d'jez là ? On pèrdrè pus on pètchî. Nonna. Si vos savèz tot ç' qui dj' so quand dj' so bèrzingue. Oyi, dji l' sé, dji l' sé bén, mins bon. Dji vos-a ètindu pus d'on côp. Bon, alez, vo-v'-là pardoné d'avance. C'è-st-insi qui nosse bon mwin.ne Albêrt a p'lu continuwer à brèsser s' bîre, sins s' fé trop mau l' tièsse po sès pètchîs, si fwète èt si stoumak. Bwêre èt tchanter sins r'lache. Èt l'abîye rècrachit sès tchaussètes à vinde dèl bîre, tant qu'à fé, min.me qui lès Djiblotins ont monté one posture èt one place à s' nom. Tot ça, sins sawè qu' c'èst grâce à l'êwe d'on soûrdant di Sauvadjine qu'i polenut bwêre dèl si bone bîre. Vos l'avèz raconté come on l'a raconté. Si vos pinsèz qui c'èst dès faloupes, èt qui c'è-st-on mwês passiér, don, ça i m' todi d' vèy 5 ans po sauver Djiblou di vos todi. Dji n' r'côse nén après. Èt mintnant, mi plêji dè présinter li bîre d'Albêrt di Djiblou da Jacques Desmet. Avou come conteûs Kevin èt Marie. Lès bèguènes avou Shana, Célia, li tièsse di vatche, c'èst Max. Li caméraman Audrey. Li présintatrice Amalia. Èt l' mwin.ne, li nèveû Alexis.